Diggo waama, diggo nabatoote ooge saawona ash Kafi Televizhiine yabbeshina'o, taanach Kafi Televizhiinoche qanne taane no chagdeton hana'on gidde beetoshna tooki yagemo taa Antene Fiqer taane, ciiroch bedda tooki yagibon. Shichona qabne hana'on. Shishonde dubbiyocha hukkoche xallet xuggeena'on halloch gibet qiico kuphita dabbi beemo gettetam. Dubbiyoch ufa gennet xuggo hukkoche xalleto tune diiretam. Xuggo hukkoche xalleto tuno emirikkimmo bommono shaahe shuuraro ubbe kitamtoch gabno qaawihe getona dubbe leeqejechinona giixona gabiye umiye koore kechi wulleno doono Gezaany Garami biritonam. Hukkon ciiget maccon halle qanna ubbeona shuuno qaawummo tunono dubbe leeqejechino shalligichitonam. Dubbe diggittinona milshe koore kechi wulleno doono Demmeqe Hayil boqoodona dire tufa gennet xuggocha bekket hukkon wokke shuuno ubbe kitamtena'och shahanittinona gabno qaawihe itonam. Koore kechi wulleno daakkona giye kitamtena'ona hukkon wushiyoch gibet ihatiyona ibariyona waanjetinona kuphita dabbo qaawihe itonam. Dubbe polisi hajjechino Komander Gezaany Gaaddis getsocha giye kitamtena'ona tokka gibet ihatiyo danoch hallem hukkon wushe qanna gaawe daachon bekkiye architonam. Dubbe polisi hajjechino Komander Gezaany Gaaddis getsocha giye kitamtena'ona tokka gibet ihatiyo danoch hallem hukkon wushe qanna gaawe daachon bi bekkiyono architone. Hano dubbe taate daniye moshe koore kexoche danetonam. Tophiye Afrikoch diggittinon xiishe qanna ooge henechne getona Field Marshal Birhanu Jul getsonam. Xor Hayile kice Itamajoor Shumeno Field Marshal Birhanu Julna Mekelakeye Ministeereno Injiner Ayisha Mohammed andirona koocet Abi Kee Afrikoch Meqqeqqe Hayile wullena'ona ihatetone. Meqqeqqe Hayilona gawate beet shuune riportocha Tophiye qaxene diggittine erton biishoch bi geddabeet qiico worganikkimmo tuno biretem. Eb Meqqeqqe Hayilo koocet naayi showena'ochi ikkittinon kuphiyoch Tophiye shuuna bi beemono architetem. Injiner Ayish boqoodona Tophiye qaxene diggittinon xiishiyoch shuuna bi beemon tijjona eb dego kuphita dabbiyemmo tunono biritone. Hano Faana Midiya Korporetoche danetono. And sheqqonano cinnem hanona waanno beshemmona. Parti kotti shuune kaatton dabba bekkebe waat daachittinon kuphi dabbiyo qaawihe getona Dokter Ashebir Wolde Giyorgis getona. Hagori kaacona Biltsiginne partin keri worafechona macce mikire kexoch Tophiye mattetina'on arichi shafro deechi dubbiyona Awuraaddi kateme qeejocha gite. Hanon shakkito Belacho Belayne, Mihret Mam giddemne. E programoch dane wocho beshit Pan Afrike parlame shiche hille presidentenona Tophiye Olompike Komite presidenteno bomono macce kere mikire kechi naayino tunis Dokter Ashebir Wolde Giyorgis biritomon Biltsiginne parti Tophiye macco shace mooche echit parti tunon gettitonem. Taato Tophiye hinona mashamim shuunon shuune beedan heiti Dokter Ashebir Briksena bare ogoge showenon tokki taachoch bi geddibe qiico galletimo tunono konjitonem. Tophiyech genje gooron hicaya giit bahere kello wottemoch konjo geddi shuune beto tunono gettitonem. Parti shalligon shuuno chechona gawate beet gaawe daachinon kuphi dabbiyoch macco parti ga'och tunonam biwane quyem henon bi kechemocho Dokter Ashebir echitonem. Dokter Abiy Ahmed showen wodde kephona meshoche echiyo beshitam teephon maachi shooch daachoch bi geddibe qiico galletimo tunono gettitonem. Kafi guude Biltsiginne parti gatti koore kechi wulleno doono Axnafu Hayile eb goroch bo biritommon Biltsiginno maccowane tibet uumiyona gallame echena'och wocho imona maccoch bi git qaaron gawatona bi bekkibeto tunono gettitonem. Guude daqqona ogoge projekteno Biltsiginne parti yaabittunona shuune beto tunono tijjitonem. Parti ubbe umiye shuune gattona gaawe daacho bi koberi beto tunon malletechi guudoch beet macco eb daachona gaachicho tune bi beemono malletetonem. Biltsiginne partiyo waammi goorocho barbare shuunenon shuunona maccenochi echon wochoch iiqqo beet parti tunono doono Axnafi konjitonem. Tophiye ebi yafi kaacon diggittinona beshona Tophiyech andire kinon koberiyona Tophiye biliccemoch meeti gattona gaawe shuunenon shuunetane ichi ando bino kuphi dabbiyoch bi geddabe qiico beto tunono malletetonem. Deechi dubbe inde qeejechino doono Wondu Addem boqoodonam taato showech kuphe ikonomin uumiyoch shuune beteno itonem. Biltsiginne parti shuune malle halloch koonjo geddi shuune bete iti doono Wondu Addem ebino ubbe gattona gurmaashena'och gaachittinon xiishoch shuune bete tunono malletonem. Parti malleto Tophiye biin wocha bi maanjabeet iyamon xiishiti kaacci malletoneno itonem. Dubbiye daqqona shuunet umiye shuunina'o Biltsiginne parti maccoch bi git qaaron gawaati beeto tunon bekkimmone iti doono Wondu Addem waammi goorocho andire kaattona qaaro gimona ogooge shuunino gawaatemmononeno itonem. Ciirochino Biltsiginne partin kerona federaalona woraafo mikkire kexoch mata giddet naayinon Kafi guude kateme umiyona konistiraakshine yaabe wulleno doono Ashennafi gidditonem. Yaarocho Deechi dubbiye Biltsiginne parti gatte koore kechi wulleno doono Asrat Addeti, Awuraaddi kateme qeejje kantiibeno doono Taarreqeny Hayil, daakka bare parti yaabechino danetete getona haanon qannay shakkito no shuunayo Belaacho Belaynem. Hagoori showe tiqqe phiron daamoch hakkimme qannon boono gedon Waach kateme qeejje Caanni guttinne daqqe doye kechi Ara guttinne kime doyechina'o gettetem. Kateme qeejje doye koore kexo bi qoodona doyechina'och qanne toommoch konjo imma shuuna beete ite. Haanon qannayto Habtaam Wolde Sillaasine, dabbottebon. Phireon daamooch oogichi doyechina'o gaawe degoona boono daammi beetoton archehe. No doye kexina'o, ubbe beet doye kexina'oche ta ciinnammona gaawe huneetoona doyechina'on dojji beeteete. Dege doyonoona boono shabaattooch uuche aabon immi beeteete. Gaawe hinnoona doye kexina'o dego imma doyechina'on gaawuchi korichexon gaachemona boono hammi beeti degeena'o woddeena'o beeteete. Doyo han no doyaa beeti doye hinno oogeton gaawatone. Ebiye baafe ebo shoomi mooyo doye yaanone. Hagor noona kottee beeti doyotonetooch no waane quyeti kaatto no tuniibena. No amma beeto gaawe kaattoone tunateena. Aaf ikkinne daqqe doye hinno ba. Ebi bi kottemmo ga gaaweto huneeto bi mooyena. Andi goore gubbe guttinne doye daqqoona no doyaa kottee beet qoodooch andi beeti hinnoona gaawe huneetoona no amma beetotone. Doyechina'o tommooch qaawe beeti doyechina'o boono waane boono daammemmi hinnoomona gaawe huneetoona tiyutooriyaale doyeena'o beete, dege doyeena'o wodde aabon imme beeteete. Shabaattooch uuche aabon tiyutooriyaale doyeena'o imme beeteete. Ara doye tommooch ubbe doyechina'olla shaggi boono daammi beetotono arche. Andi ta beqqaa beeti moochaana no qannaa beet qanno gaawetone. Korjexe kexooch no gooron imma anoona shemme beeton no hakkimmi nooch hakkeemmo moona shemma beeto noone. Phireena onno daamma beet huneeto gaawetone. Gaawe hinnoona doye kexina'o dego imma doyechina'on gaawuchi korichexon gaachemona boono hammi beeti degeena'o woddeena'o beeteete. Doyechina'o tommooch qaawe beeti doyechina'o boono waane boono daammemmi hinnoomona gaawe huneetoona tiyutooriyaale doyeena'o beeteete, dege doyeena'o wodde aabon imme beeteete. Shabaattooch uuche aabon tiyutooriyaale doyeena'o imme beeteete. Ara doye tommooch ubbe doyechina'olla shaggi boono daammi beetotono arche. Maache busheen mangisto degimmo gaatena, beeti wolaajena'o hakkimmena'o degena boono doyon boonoshi kottimmo gaata woy boono doyon boono qaxxalimmo ga gaawetone immi shalligo taa beete. Gaawe gaawe dojjechina'o beeteete. Doyechina'o dan boona boonoshich gaawe hinnoona boono doyemmochona doyechina'o arooche boonoshich giyaani mooyon boono echemmi saatooche biich gooron immi dojjechina'o, wodde aabon boono gooron imoona doyechina'on boono doggi beeti hinneena'o beeteete. Doye kexo gaawe huneetoona noon dojji beetone. Ikkikke guutimmi korjexena'o beeteete, korceena'o ceennimmo gaatena gaawetone immi shalligo taa beete. 12nneenooch imme beeti degoona aafiye aanno biye kupheti daqqoona bi hammi beeti kaattoone beeto. Noonan no dojjaa beeti doye shaahoona qanna qanna dege doyon doyechinooch imoona doyechinoon yaa ikke doyechinoon qejja uuche uuche doyechino shaa shaa doyi beetina'o beeteete, yaa ikke doyechino hinich qeeqi doyi beetina'o beeteete. Gin biichena boonoch imme beet doye kaatto aafiche besha kupheton. Aafi no dojjaa beet doye kaattona wuxeeto giisha beetena. Hin wuxeeton daakkooch timirte gexo bi gedditi xirato mana. Andi no dojjaa beet doye kaatto beete, dege doyo no imma beeto keete, ebiyeena xumoona bedaayina, xumoona 2 saata qatooch 3 saato bedaayina, 3 saato bedaayina dege doyo boonoch imme beete. Doye kimoochana no doyaa beete, doye koricho mulache no beete, tunateena daakke ma koricho inde Extreme boshi getta beetina'o laayibreriich andire hinnoona battigiyaan beeteete. Tunateena aafichon danimoona no doyaa beeti, no xannaayaa beeti huneeto beete, biiche beshateena waa beeti, no illooch waa beeti busheena'ooch daakkoona taatoona begimmo gaata gaawetone i beeti qoyto taa beete. And 12nne kime doyechina'on no kishooch shabaa yixeeno beeteete. Shabaa yixeenoochena shaashaa yixe maacheen onana abana minaa onan and dojji beeton. Ebi doyechina'on shabaatiqqe phiron qannimooch boonoshich no geddaa beet maaro beete. Yoyi turtino deebooch no geddaa beet qiicco woddone. Ebina tookki yesha shaweti kona, worafeti kona phiro daammemmi doyechina'on qannayoona tookki yesha'ina 6nne kimeena'ooch, 8nne kimeena'ooch, 12nne kimeena'ooch barti kaattoona dego geddaa beeton, ebi dego iche beeto. Beeti dojjechina'o daggoochena boono ikkono, boono doye daqqono kupheena'one i beeti no iti dojjechina'on bariyoona degon 6nne kimooch, 8nne kimoona 12nne kimonooch boonochi programo tejja xumoona araddoonona dego boono immi beeti huneetone beeto. Ebich tokkoono no qoppemmona, gaawato yee daachoo danemmono no inooyaa beeti natootu nooniye ta qoppeto hini guttoo maaree shimittoo maaree nato. Dojjechinoo degoo boono gooroon wodde aaboon deejjo immi no boono boono gaachi beeti gaacheenoo beetete, tumoche tumon taa haachete, araddoche araddon taa haachete, dan boono nooch gaawe hinnoona boono immi beeti hinneena'o bekke beetete. Korjete moocha taachi yabedi mooyinoo, aaf beet no gaaw gaaw mooyinoo beetete. Andi gin andire kalkuleemo wottooch andire maxaafenoo woye koricheenoo no beet no gaane no bonto no caro ba beet huneetona baatache mooch baatoono balli. Korjeto aafiqi geeni kalkileemona no gaache beeto gaawooto. Doyaa dojje hinnoo boono shichi beeti gooroona, noon ceegoona, dege doyooni imoona, korjexoochi gijjoona, laaboraatoorichoo gijji barebare eksperimente noon shuuniyoona, dojjechinoo noon dojji beehete. Barebare koriceenoo riferanse maxaafe koriceenoo wotta, deebi beenan tamarki dojji beet noone. Ebichi tappoona, woraafe daqqoona kindi beeti sanadenoo beetete. Guure daqqoona kindi beeti sanadenoo beetete. No koore kexoona wotta qanni beeti sanadenoo beetete. Ebin no inna tooch tabbartu mooyo amoone, bajatoo yechannoon. Giishisha silxane noo dojjechinooch cimmooch no yecheti bajatoo beete. Eb bajatoon xappootun iyoona, eb kindi beeti, woraafooche kindi beeti silxane sanadoonotu na ba. Guurooche kindi beeti silxane sanadoonotu na ba. No koore kexoona qoppechona qanniti sanadoon, goori gooroona no dojjechinoon kilaastero tuniyoona, katame qeejoona, ikkooch gicci adarashooche egoona, doye kexo kindoona, wud silxanoon immatoonoona. Eb silxanooche wotanoonat mooyo amoone, dojjechinoo sipiri toomooch silxanoo boono danat mooyo beeta. Sipiri silxanoo boono danato doyaa dojje toomooch beeti mooyon. Boono qelli iiqe kupphiye toomooch beeti mooyon. Doye maaci gamiye toomooch beeti mooyon. Konjo imire boono shuunemmoch doyechi wuxxeton, woye doyechi daachoon boono uumiyemmoch, no geddeti qiico hinnatooch, ebi aafichoo baroone ebeeti qoppoone tawana beeto. And no beshiyemmi ceegoona gallatoona doyechinoo, dojjechinooch ta beshiyemmi ceego amoone, and boono kottitommona boono shiyechi beet doyechinoon daachecho tuniyemmoch, and gaawuchi kupphiire hambete iyo. Tophphiyen gallame hinnoona ageetooch arichiyooch biicho tuneti istaatistiksoon gaachoo qihe dambittinoon xiishiyooch inde kaattoone getoona Tophphiye istaatistikse gaace inde daayirekterinoo Dokter Bekar Shaali biriitonem. Qihe dambittinoo kephiyaani poolisicha immishalligoona qanneti shoowechi qeyihaateyoo Gujje Ministerinoona bare oogooge shuune yaabechina'o daneetoocha giite. Tophphiye haane gaacooche daneta noon Amaanu'el Kinfe giddemmona. Gujje Ministerinoo Dokter Abiy Ahmed Xooboon kaamoona boqechiti baatoocham qihoo andi gooree istiraatejikaawe gaanoona kupphe shoowe taato uumi beeti qelli akke giimboo tunoon konjitonem. Eretteeti woye maachi shoowena'ona deggeti qihoo noo shoowe qaawaa bi tommoon tooco bi hakkaani qoodooch poolisi dambittinoon xiishooch bulle iiqqoo qelli ashi iiqqoona kicoonam biriyoona qaawemmone itonem. Tophphiye istaatistikse gaace inde daayirekterinoo Dokter Bekar Shaali Tophphiye haane gaacooch bo gettitommon bo gooroo shoowechi bariyoona ikonoomi iberena'on taatoona bi bekkebeeti istaatistikse qihena'on gabinoona daniibeetim. Gooroon dittinoona maacemmechina'ochi yamoona uumi istiraatejin kotoo hakkim istaatistikse qihena'on maco hakkiyoono malletetonem. Diccitommoch beeti shoowena'o gijjoona qoppechina'ochi degoo shigoona boono qihoon boono xiishiyemmoch konjitonem. Diccitommoch beeti shoowena'o gijjoona qoppechina'ochi dege shigoonam boono qihoon boono aachachemmona qihe dambittinoon xiishiyemmocho konjitonem. Shaddoy gubbi kobereti ikonoomi riformena'oy bommono shoowechi dijitalaayizeeshine shittoo oogetommon macacekimmo tunoon tijjichim Tophphiye bekkiyaabeeti bulli gommona dicoo ashi gaane uumiye niixoonam qoppechina'ochi iiqqoon ooge daqqoona oogiibe daanoono tijjitonem. Andi gooroch shoowechi gechebeeti, andi gooroch shoowechi gechebeeti artificial intelligence uumiyoona bare bare Afrike shoowena'owa boono doyibeetona boono maacecebeeti daqqooch shaggitete iini boono maacecebeeti daqqooch shaggitete iini boyitom ebi teknoloji ariyoona iiqqoon gaachoonam shoowechi mallon qelli istaatistiksoona bekkiyo hakkiyo xiishiimmone itonem. Teknoloji miixena'on dechi kindiyoona qihena'on ikke kicoona bachiishoochen keyoona Tele Kilawudoona bare bare kaacena'ona qihena'on woddiye shuuno shuune beeto tunoon getitonem. Eb Tele Kilawude kaace gommina'o qihena'on bare bare xaayina'och kotii quyoo beshe'i boono gaachooch kupphe diggittine quyoo gechemmo tunoono xiishitonem. Oogeesina'ona shuuneti Kafi Televizhiine dabbechina'ota aachich Kafi Televizhiinooche qanne taa na'etoosh dabbiibe yaagitina'on shaayete. Hani na'en giddebe toshina tokka yaago gedetoota Antanaf Qarxane. Echeno aade qannayena'ona tokki gallame yaago diggo.